Ay atmaten, akka dagi, d nekkni kan i d-iwwi lḥal ad nxemmet tagmat gar-aneɣ, ad nbeddet am yiwen, d nekkni kan ara yekksen ddel ɣef uɛrur-nneɣ, ɣef uzagur-nneɣ. Ur nettraǧu ara yerna ad d-ruḥen les Japonais neɣ les Chinois i wakken ad aɣ-libérin. Akka ay atmaten, d nekkni kan ara yekksen ddel-agi ɣef uɛrur-nneɣ. Ad d-iniɣ lkuraj i twaculin n yimeḥbas. Ẓriɣ d akken ad ssufrint tyemmatin, imawlan-nsen, leḥbab-nsen, ad ssufrin di tudrin, ad d-iniɣ lkuraj, lkuraj. C'est la résistance, ilaq ad nrésistit ay atmaten, u tagnit akka ad tɛeddi, mačči d ayen ay idumen, mačči akka ad teqqim, ala abeddel ad tbeddel, u ad tt-nbeddel nekkni s yis-neɣ, s kunwi akk akken tellam dagi, s widak ad d-iwalin tavidyut-agi, s nekkni irkelli, afus deg ufus, ad nbeddlet, ad nekkset akk lḥers-agi i d-rnan fell-aneɣ. Ad d-iniɣ tilelli i yimeḥbas, yeɛni mačči d yiwen ad d-nebder isem-is dagi, aṭas i wwin d irgazen, d ilemẓiyen, d tilemẓiyin, tilelli, lkuraj, ad sen-iniɣ s ikar daxel n lḥebs, lkuraj, aql-aɣ yid-wen, ur ken-nettu ara, ad nbedd akk s wayen umi nezmer, bla lemzeyya-nneɣ, c'est un devoir. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen. Les clandestins heddreɣ dima nekk fell-asen, les jeunes, ilemẓiyen, tilemẓiyin iḥeṣlen di tmurt. Yal yiwen meskin anda yerra aqerruy-is, yal yiwen di teɣmert-ines. U llan, c'est des milliers de personnes ur sen-ǧǧan ara ad d-ɛeddin, ttarran si les aéroports, yerna ur d-heddren ara, ur d-qqaren ara, mačči am zik heddren-d sur les réseaux sociaux, tura ad k-wwten, ad k-ḥeqren, yerna ad tessusmeḍ. Alors ay atmaten, yeḍra lbaṭel d ameqqran deg-neɣ. Aṭas i s-yennan, yeɛni, d imeɣnasen n timunent-nneɣ, d imeɣnasen n timanit, netta c'est faux, ala, tettwalim Crif Mellal amek i t-xedmen, la JSK atan kksen-aɣ, sakin gren Dda Lwennas, kksen-aɣ la JSK, yerna ur aɣ-d-yuli. Twalam, ass-agi daɣen bɣiɣ ad d-iniɣ, ad d-hedreɣ ɣef imasiḥiyen yellan di tmurt n Leqbayel. Les chrétiens, les chrétiens kksen-asen les églises-nsen. Yerna ttwaḥeqren, bdan ad ttkunvukin, llan ikadmen ad ttawin, yerna susmen, ur zmiren ara ad d-hedren. Ay atmaten, mačči d yiwet temsalt ad tt-id-iniɣ ass-agi, ur sɛiɣ ara aṭas n lweqt. Ǧǧiɣ-awen talwit, tanemmirt-nwen. Azul fell-awen. Nekk isem-iw Ḥadbi Masinisa. Teḥkem fell-i teɣdemt tamesbaṭlit n Lezzayer, condamné à mort. Nekkini, akken ad d-explikiɣ neɣ akken ad d-sfehmeɣ, ad awen-d-awiɣ yiwen usefru i xedmeɣ nekkini. Nniɣ-as, tamurt-nni yerba lhemm, nettat asirem tugi-t. Tamurt-nni yenneḍ wezrem, mi zwaǧ nettat tessarem-it. Tamurt-nni, tinna akkenni, d arbib kan i yi-tesɛa. Nekk d ilemẓi d ilelli, tcudd-iyi s snesla. Tamurt-nni nekk turew-iyi-d, meɛna ur yi-tefki lehna. Yusa-d zzman yessaki-yi-d, qqleɣ ttnadiɣ yemma, deg-i lɛib tessemɣi-t-id, arebrab i yi-tsemma. Tamurt-nni, tinna akken ayla-w ur tebɣi ara. Tamurt-nni, tinna akken ula d nekk ur tt-bɣiɣ ara. Tidyanin mačči d yiwet, aṭas aya i nɛebba. Nekk a wen-d-ḥkuɣ yiwet, melmi kan fell-i tɛedda, deg-i lbaṭel yesserwet, di lḥebs kkaten gma. Tamurt-nni, tinna akken aẓar-iw tebɣa ad temḥu. Tamurt-nni, tinna akken ur teẓra nekkni ngemmu. Tudrin kuflent si tugdi, si yal tama tezzi-d tmes. Leɛyaḍ, tarewla ḥafi, mačči d tagnit i ufares, ixliǧen akkin Micli aṭas d ijujaḥ n tmes. Yerna-yas-d waḍu s zzur, times tettali deg yigenwan, imdanen, ixxamen, ttjur, rɣan ula d kra n yetran. Nmeṭṭel di twaculin, ɣas rewlent ur mniɛent. Ass-nni nwala tizemrin seg yigenni bdant ad d-reqqent, mi d-ɛeddant temsrifgin deg-neɣ la d-sruɣuyent. Qqimeɣ din ttxemmimeɣ, qqareɣ-as waqil d lgirra. Amek times ara tt-qableɣ? Attan tewweḍ-d lḥara. Dhan medden deg usexsi, ur ẓran d tazwart kan. Adrar-nni n Uqbayli yeqqel d axxam n yesɣan, ass n lmut teɣleb tugdi, ruḥ seqsit inagan. Ayen d-irennun yewɛer, i lbaṭel rnan-d gma-s, ilemẓi-nni acawrar, la s-d-ttheggin di leḥbas. Times tebda la tkeffu almi qrib kfant tudrin. Imsulṭa daxel ufurgu, s yiwen ilemẓi la ttcalin, nnan-d yiwen ufan-t yesruɣu, d netta i d ssebba n tɣaltin. Ǧamal meskin anaẓur, d netta i bɣan d asfel, xas ul-is d tayri yeččur, deg uɣraf n zzman yeḥṣel. Amek yemmut? Ayen yemmut? D anwi t-yenɣan? Ɣer tidet gzut, dinna ad tafem ttbut, mačči d At Iraten. Amek yemmut? Ayen yemmut? D anwi t-yenɣan? Ɣer tidet gzut, dinna ad tafem ttbut, mačči d At Iraten. Tanemmirt-nwen.